Dhuwandja miny'tji. Dhuwandja miny'tji. Ga dhuwal, dhuwal gurruwurru dhärra ganya. Island-na dhuwal. Dhuwandja miny'tji. Dhuwandja ga ŋorra. Dhuwandja bala ŋayi wambal. Dhuwandja bala side-ŋur, ga dhuwandja ŋayi ŋorra ga dhuwal bala ŋorra matjana. Dhuwandja. Yaka dhuwandja wiripulil wäŋalil, dhuwandja dhipal bilin wäŋalil. Bäyŋu gan balanya yolŋuy biḏi'yurr. Ga first-tja ŋarra bawa'mirr ŋarra gan marrtjin ŋurruŋuny. Bawa'mirr balanya, bäyŋu ŋarra gan listen. Nhäŋal ŋarra gan ŋaḻapaḻmirr mala gan nhinan. Marrtjin ŋarra gan, napurr muka yawirriny' mala gan marrtjin. Marrtjin gan nhäŋal, gan gawa'yurr, wuḻman, wulkuman gan gawa'yurr, "Go, dhipal nhini, ŋarra nhuŋu dhäwu lakaram," bitjarr. Napurr gan nhäŋal, "Nhä ŋunha bawa'mirrya wuḻmandja, wulkumandja ga gawa'yun?" Napurr marrtjin bala bena, "Go, bawa'mirra." Ŋunha djowar gurrupana, berr, nhapan, first ŋuyulkthin napurr gan. Ŋarra dhiŋgiŋan. Dhuwandja ŋarrany walal ga gäman nyäḻ dhukarrlil dhiyaŋuny yuṯaynydja yawirriny'thu. Shortcut walal ŋarrany ga gäma. Bala nhäŋala, rom ŋorra ga yätjkurr ŋorra, nyäḻ gämany, berr ŋarra. Bala ŋarra marrtjinan, ŋayi nhäŋal ŋarrany gawal'mirriŋuynydja, galma, berr, "Go marrtjin." Ŋarra ŋayi waŋa ŋunhal. First ŋarra gan winy'tjurr bawa'mirr. Buluny ŋayi waŋanan, "Way, yaka ŋarrtjurr ŋaḻapaḻmirriny ga wuḻman wo wulkumannha, yaka ŋarrtjurr yätjkurrkuŋ. Ŋunhi wuḻmandja nhe dhu nhäma, ŋunhi nhuŋu ga dhukarr right way-n ŋayi lakaram. Yaka nhe dhu shortcut marrtji," berr raku. "Ŋunhi dhu shortcut-tja marrtji, nheny ga walŋa witjarr'yuna halfway, nheny ga nhawin drop down-na," berr raku. Buluny, buluny, buluny marrtjinan ŋarra rälin. One year ŋarra nhinan Maṯamaṯa. Raypirri ŋayi gan waŋan ŋarrany liŋgun. Djuḏupnha ŋarra ŋärra'lila. Djuḏupthurra. Walalnydja waŋanhaminan. "Dhuwanna nhe ŋurraŋatjarrany. Dhiyaŋ napurr nhunany ŋoy-märraŋalnydja," berr. Waŋanhaminan gan raku. Djuḏupthurra ŋarra, nhäŋal ŋarra ŋunhiliny gawal'mirriŋuny raku nhinan gan. Yurr bukuny ŋayi nhan serious-thin ŋayi buku ŋunhiliny. Once nhe dhu ŋärra'lila djuḏup, nhe dhu nhäma wiripun buku dhu change-na. Try ŋarra waŋanan nhanukal, bäyŋun, gan mukthurra nhinan. Djuḏupthurra ŋarra, bitjarra walal waŋanan ŋarrany ŋunhili dhaŋaŋdhun raypirri'yurr. Waŋanan gan, "Yakan dhu ga bitjan, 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 bitjan," berr. Bala start-na walal raku contract-na gurrupar. "Dhuwal nhe dhu djäma running napurruŋ, napurr nhunany dhu birrka'yun dhiyal," berr. Djäman ŋarra gan djäman, nhaku gan waŋan ŋarra gan waṉḏin djäma. "Ŋay', märraŋ ŋunha nhawi, nhawi, nhawi," bitjarr, ŋarra gan waṉḏin märraŋal. Yo. Buluny uḏukun marrtjin wäwa Brendan-gu, bitjalaŋ Brendan-gu. Ŋayiny lay down ŋunhi, ŋayiny djuŋgaya balanya. Marrtjin ŋayi, berr, "Way, nhawi dhikayi ga nhawi," berr, bitjalaŋ Brendan-nha. Bala djäman start, djäman gan, djäman. Bala berr, "Ŋay', biḻman nhumalaŋ dhuwal. Ŋarra nhumalany nhäma dhu, nhuma dhu gäma ŋäṉḏipuluny napurruŋ," berr. Ga waŋan muka, ŋuriŋi nhuma nhawiku, nhawiku, "Maṉḏa dhu running ga dhuwal ŋärra," berr. Ŋali berr, "Ma', yäna napurr dhu birrka'yun nhäma maṉḏany, wanha maṉḏa latju' wo yätjkurra," berr. Djäman gan djäman, djäman, buluny agreement-tja walal, agreement-na gurrupar buluny bala berr, "Yo, dhuwandja rakal second maṉḏa." Waŋanhaminan. Agreement-na gurrunhar liŋgun. Dhuwanna. Ŋunhal ŋärra napurr Yurrwilil ŋupan. Ŋayiny uḏukuny rirrikthina, ŋalipin ga running. Yolŋuny dharrwanan, dharrwanan ŋali ga handling ŋunhalya. Different clan dhuwal Ganalbiŋu. Ganalbiŋu ga Garmuŋur, Garmuŋur ga Gupapuyŋu ga ŋäṉḏipulu napurruŋ. Four. Ga ŋula nhämunha' ŋunhi group-thu dharrwan mirithirra, ga number yindin mirithirra. Dhuwal gan ŋunha tank, bena napurr marrtjin dhawaṯthundja. Bala walal bitjana nhawin, "Way, dhuwandja ga djamarrkuḻi'ynha gäma, yothuynha maṉḏany," bena walal napurruŋ. Walalnydja bena ŋaḻapaḻmirra napurruŋ, gawal'mirriŋuny mala, "Yaka, dhuwaliny djäma maṉḏaŋ, djämay ga lakaram. Maṉḏa dhu easy balayi wapthun. Easy maṉḏa dhu wapthun balayi step-lil. Napurrnydja already maṉḏaŋ ga voting-na. Agreement-na liŋgun clear-n maṉḏaŋ ga ŋorra." Bala ŋayiny dhärran ŋunhiliny wuḻman iban, Djimbaŋuny. Dhärra ŋayi bala bena gam', "Wamarrkani, yothu maṉḏa dhuwali, yothu maṉḏany raku dhuwali. Ŋunhal dhu ŋärra dhärri Galiwin'ku, ŋayiny dhu uḏukuny nhumalaŋgal, ga ŋarrany dhu dhuwali maṉḏany märraŋ räli rakalnydja," biyan ŋayi wuḻmandja waŋa. Ga nhä respect walal ga dhayim bala litjalaŋ. Bala ŋali dhu marrtji Yurrwilil, walal dhu gawa'yun litjalaŋ. Bala Miwatj ŋali dhu marrtji, dhu gawa'yun litjalaŋ. Warrpam'nha marŋgin walal balanya. Ga dhuwal ŋali ga mak marrtji bala ŋärra Galiwin'kulila dhipuŋurnydja. Yindin muka djämany.